Eccoci qua anche quest'anno per il nostro appuntamento del Natale. Eh, sì, sì, sì. Ma grazie che si vegnue a casa mia. Te xe piaxua a caseta de radici che te go portà? Eh, Renata, i xe boni i radici de Treviso, mi vago mata, mata. E sito stata contenta dei do vaseti de marmeata che te go portà? Ma Franca, to marmeata de mele cotogne, a xe na roba che mi me leco i bafi. Xe vero, xe vero, xe bona proprio. Cioè, ma anca mi go pensieri pa vialtre, cosa pensé? Ah, vero? Che bel. Varda, un bel pandoro par ti. Grazie, grazie, Silvana. Un bel pandoro par ti, Franca. Grazie. E un bel pandoro anca par mi, che cusì semo tute e tre conpagne, vero? Eccoci qua. Ma dai, dai che femo i auguri a tuti quei che ci seguono. Sì. E anca a quei che no ci seguono, noi femo i auguri a tuti. Magari altri. Sì, sì, sì. Inisio mi, inisio mi. Sì, dai, dai. Alora mi ve auguro de pasar el pranso de Natale co tuti i vostri parenti, de divertirve. Ma che sopratuto ae 3 i vae casa sua, parché dopo xe da netar. Co me cognai, i dixe senpre che me iuta, invese dopo no i scasa gnanca na carega, Maria Vergine, vara. Cinque ani. No, no, vara. Speta, speta, che mi deso fao i auguri. Sì, sì. Dai. Ve auguro a tuti tanti, tanti schei. Ma no, Franca, Franca, no xe un augurio da far. Qualcosa de più natalizio, parché schei xe na roba. Beh, alora che s-ciopeghe de salute. Eh, sì, s-ciopeghe de salute. Anca mi go el mio augurio. Dai. Sì, sì, Silvana. Mi ve auguro de magnar, magnar de tuto e de più e de no ingrasar gnente. Ma insoma, tanti auguri dala Silvana. Dala Franca. E dala Renata. Tanti auguri dale Betoneghe. Buon